छिंज जगराता। एह् इक नैरेटिव डोगरी लोक नाट्य परंपरा ऐ। एह् अक्सर लोक कुसै खुशी दे मौके जां उंʼदी कोई मनोकामना पूरी होई जाने पर अपने घरें च करोआंदे न ते इसदा मुक्ख आकर्शण माता दा जगराता गै होंदा ऐ। छिंजां इस्सै जगराते दे कन्नै जुड़ी दी पर इक बक्खरी ते स्वतंत्र लोकनाट्य विधा ऐ। डोगरी च कविता लिखने दी परंपरा ते खासी परानी ऐ, पर होर कुसै बी विधा दा लेखन 1940 ते 1950 दे बश्कार गै शुरू होंदा ऐ, ओह् भाएं क्हानियां न जां उपन्यास। हां, डोगरी नाटक दी शुरुआत जरूर इस थमां पैह्लें विश्वनाथ खजूरिया होर करी चुके दे हे। आखर केह् कारण रेह् होङन जिंʼदे करी डुग्गर प्रदेश दी डोगरी भाशा च साहित्य दी रचना चिरें शुरू होआ? क्या उस बेल्ले दे इत्थुआं दे बुद्धिजीवी अपनी भाशा ताईं इन्ने सतर्क नेईं हे? जां फिरी साहित्य पासै आम रुझान नेईं हा? जैसे ये 2 दिन की कॉन्फ्रेंस है, सिर्फ अतीत के मूल्यांकन तक सीमित नहीं रहते, बल्कि ये भविष्य की दिशा भी निर्धारित करते हैं। आज आवश्यकता है कि डोगरी नाटक को नई पीढ़ी से जोड़ा जाए, तो नई पीढ़ी यहाँ ऑलरेडी मौजूद है। नए लेखकों और रंगकर्मियों को प्रोत्साहित किया जाए तथा रंगमंच की आधुनिक तकनीकों और नए प्रयोगों के साथ डोगरी नाट्य परंपरा को आगे बढ़ाया जाए। इस कॉन्फ्रेंस में होने वाली डिस्कशंस निश्चित रूप से डोगरी नाटक की वर्तमान स्थिति को समझने के साथ-साथ उसके भविष्य की संभावनाओं पर भी नए विचार प्रस्तुत करेगी। कन्नै-कन्नै नाटक विधा लोक समाज दी पसंदीदा विधा ही। नाटक दी पसंद ते प्रसार राज दरबारें कोला लेइयै जन सधारण तक बड़ा आम हा। डोगरे लोक की जे मूल बिरती दे मताबक धार्मक लोक हे, इंʼदे रीतां-रवाज ते निश्ठागत चलन वैदिक संस्कृति कन्नै बज्झे दे हे। साहित्य अकैडमी नमीं दिल्ली ते जे एंड के कल्चरल अकैडमी पासेआ, इंʼदे दौनें दे सांझे प्रयास कन्नै एह् जेह्ड़ा कार्यक्रम इत्थै होआ करदा ऐ। और अज्ज दी जेह्ड़ी अध्यक्षता करा करदे हे मन्ने-परमन्ने दे साहित्यकार, डोगरी गी रिप्रजेंट करने आह्ले साढ़े डाक्टर ओम गोस्वामी जी। और इन्ना खजाना ऐ, में हमेशा आखनी आं कि जिन्ना खजाना इंʼदे कोल ऐ और भोगे दा ऐ। कोई आखो कि कताबी ज्ञान निं ऐ, प्रैक्टिकल इʼनें जिए दा ऐ ओह्। जो बी तुस कोई बी इʼनेंगी टापिक देई ओड़ेओ ते ओह् इन्नी गल्ल-बात करदे न, मिगी लगदा कि 2 दिन तुस इत्थै माइक उप्पर खड़े करगे ना ते ओह् इक खुʼल्लियै गल्ल-बात एह् आपूं कल्ले गै करी सकदे न। नाटक च जीवन दी घटना, संघर्ष, भावना ते विचार पात्रें दे संवादें ते अभिनय दे राहें सजीव रूप च अभिव्यक्त होंदे न, जिदे कन्नै पाठक ते दर्शक दौनें उंʼदी गैहराई कन्नै जुड़ी जंदे न। 57 कोला अगर 2000 तक्कर, 57 च अगर नमां ग्रां दी अस, अछूत दी गल्ल ते सारे करा दे, लेकिन जिसलै कोई कताबी रूप च छपियै नेईं आ ते ओह् साढ़ी उस खाते च ओह् चढ़दा निं ऐ सिरे। कताबें दी अगर गल्ल करचै ते 57 कोला 2000 तक्कर 35 संग्रैह् नाटकें दे छपे। 35, ठीक ऐ, 43 साल्लें च, ते 2001 कोला 26 च 70, 25 साल्लें च। ते साल्लें दे स्हाबै बी दिक्खी लैओ ते दूए स्हाबै बी दिक्खी लैओ ते बड़ी तेजी, एह् तेजी करने आह्ले दो गै मते लोक न, इक मोहन सिंह होर, ओह् बी पद्म श्री, ते इक नरसिंह देव जम्वाल होर, ओह् बी पद्म श्री।